Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu nyei buoz dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dorh ziex Tin-Hungh, dengv Yesu nyei buoz dorh ziex Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dorh ziex Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux hungh, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienx. Meih za'gengh longx, gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienx. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv. Meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienx. Weic zuqc yie duqv siang yungz jiex, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienx. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv, meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv. Ziouv, meih gengh yietc liuz hnaangx. Ziouv, meih gengh yietc liuz korv-lienh. Maiv goiv yiem, maiv goiv yiem. Yiem mbaac hoic cuotv, taux mbaac hoic muonc, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yiem. Zoih hoc nyei bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yiem. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv, meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv. Ziouv, meih gengh yietc liuz hnaangx. Ziouv, meih gengh yietc liuz korv-lienh. Maiv goiv yiem, maiv goiv yiem. Yie nyei hnyouv gengh oix ninh, faaux Ziouv hnangv jiex jangx gaatv jaax lorh wuom hopv. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, Ziouv ganh hnangv yie zuqc oix buoqv zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei jaax-gouv yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zuqc oix buoqv zaangc meih Ziouv. Ziouv ganh zoux yie nyei dorn, yaac zoux gorx-youz waaic gunv meih zoux hungh diex. Kungx meih ganh hnangv bun yie, maaih njien-youh se meih hnangv yie fun jaaix jiex. Ziouv ganh zoux yie nyei jaax-gouv yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zuqc oix buoqv zaangc meih Ziouv. Yie hnamv meih gauh camv haic, njiec nyaanh kungx Ziouv ganh hnangv bun yie buangh hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih gauh camv jiex nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv ganh zoux yie nyei jaax-gouv yie, bun yie kungx nyunc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex seix kuv, meih ganh hnangv yie zuqc oix buoqv zaangc meih Ziouv. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, meih nyei hnamv za'gengh ndo haic, Ziouv aac. Yie mbuo se zuiz-mienh, kungx zoux zuiz dorngc Ziouv hnangv. Mv baac Ziouv korv-lienh yie mbuo, Ziouv hnamv yie mbuo, Ziouv daaih lorz yie mbuo, Ziouv aac. Ih ndorm yie mbuo tutv nzengc yietc zungv, Ziouv aac. Yie mbuo maaih kuonx naanc, maaih hnyouv nzauh, maaih ziex nyungc, maaih baengc nyungc-nyungc, Ziouv aac, yie mbuo tutv njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien. Tov Ziouv tengx yie mbuo ganh dauh dauh. Ih ndorm yie mbuo yaac ziex zingx nyei muangx Ziouv nyei waac. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie nyei maengc yie fungx bun Ziouv, tov meih nzauh yie cingx nzengc daaih. Yie hnoi-hnoi oix lorz ziangh hoc, dorh ziex ceng yie nyei Njoux Ziouv, dorh ziex ceng yie nyei Njoux Ziouv. yie dorh daaih bun Ziouv, fun yie ganh zoux meih nyei bou, tov meih zipv yie zoux nyei All right, well, thank you so much for inviting me here today. Glad to be here. Ninh gorngv ninh gengh a'hneiv haic duqv daaih caux jienv mbuo yiem naaiv. I really enjoyed, it's been about 10 years since Ton and I shared office. He was my next door neighbor in the office. Ninh gorngv 10 hnyangx jiex daaih oc, yie caux ninh zoux gong, yie mbuo nyei zoux gong dorngx oc, nitv jienv doic nyei. And I really appreciate Ton's love for the Lord, his love for you, his congregation, and he was a great encouragement to me as we worked together. Ninh gorngv ninh gengh a'hneiv nyei oc, gorngv taux gorngv daaih gorngv a'hneiv mbuo jiu-baang, a'hneiv yie zoux ninh doic, a'hneiv dongh yie maaih ziex nzunc yie orn ninh hnyouv oc, naaic hnangv nor. I don't know, some of you may remember me as a youth pastor. Mbuo maaih deix mbuo jangx duqv ninh wuov zanc ninh dorh mienh lunx mienh wuov. I had many of your students in my youth ministry. Ninh gorngv maaih ziex nzunc wuov zanc mbuo nyei fu'jueiv faix wuov yiem ninh mbuo nyei, yiem ninh mbuo mienh lunx guanh. Took them to Mexico. Dorh jienv ninh mbuo mingh Mexico. And all kinds of youth trips. Maaih ziex dauh nyei oc. And I really enjoyed all of the students. Ninh gengh a'hneiv gorx duqv buatc mbuo wuov deix yietc zungv mienh muoz oc. It's interesting, 10 years ago in November is when I left the church here. Ninh gorngv gengh mbuoqc horngh gorngv 10 hnyangx jiex daaih, 11 hlaax wuov, dongh ninh cuotv norm jiu-baang wuov. And the reception was in this room as they waved goodbye. Ninh gorngv yietc zungv mienh yiem norm dorngx oc, liuc leiz nyanc hnaangx nor gorngv, O, mv nzunc meih cuotv norm jiu-baang aqv, hnangv nor. And I stood right here. Liuz ninh souv jienv norm dorngx. And Pastor Joe was here, Pastor Joe Beck. Liuz maaih dauh Pastor Joe souv jienv naaiv gu'nguaaic. And he laid hands on me and committed me to ministry with Elevate. Liuz ninh gorngv yie naaic ninh daux gaux gorngv, Yie naaiv mingh oc, tov Tin-Hungh dorh meih longc mingh tengx wuov mienh lunx mienh, dorh ninh mbuo zoux wuic nyei mienh. So it's especially kind of a privilege to stand in this room again 10 years later. Ninh gengh longx gorngv bun ninh oc, 10 hnyangx jiex daaih ninh aengx duqv souv jienv naaiv oc. And share God's word with you. Laengz dorh kuv fienx daaih mbuox taux mbuo. Elevate exists to reach the lost. Ninh mbuo zoux gorngv-guanh oc, heuc Elevate nor, naaic wuic guanh aqv. Ninh mbuo nyei mouz deic naaic, mbuox mienh lunx mienh taux kuv fienx, dongh wuov dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. And our logo is a triangle with three points. Liuz ninh mbuo nyei fangx oc, buatc yietc norm dongh wuov, jiex Taiv waac heuc สามเหลี่ยม, mv baac mbuo Mienh waac gorngv buo norm citv wuov oc. Liuz nor hnangv nor. So it reminds us to love God, love others, and love life. Ninh gorngv mouz deic se oc, hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh, hnamv maengc. And we also say we love camp. Mbuo yaac, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv baac oix gorx wuic oc, wuic dorngh naaic. So we work through three areas of focus. Ninh mbuo zoux buo nyungc oc, buo nyungc ninh mbuo mouz deic naaic hnangv nor. We do a lot of camps, so camp ministry. Ninh mbuo mingh dorh mienh lunx mienh mingh wuic. We also work on local school campuses. Ninh mbuo mingh wuov horqc dorngh oc, yiem wuov horqc dorngh mbuox mienh lunx mienh. And then we partner with the church community. Liuz ninh mbuo yaac mingh jiu-baang oc, caux jiu-baang juangc gong zoux. So while we love camp, we also do evangelistic outreach. Mv gunv gorngv ninh mbuo hnamv wuic nyei oc, mingh wuic ninh mbuo oix gorx, mv baac ninh mbuo yaac lorz qangx daaih mbuox mienh lunx mienh taux kuv fienx. And part of that is being on school campuses with after school clubs and mentoring programs. Liuz horqc dorngh naaic, ninh mbuo mingh horqc dorngh zoux naaic, ninh mbuo doqc baac sou liuz ninh maaih guanh oc, yiem wuov horqc dorngh jiu tong la'haaix, ninh yaac lorz qangx daaih laanh kuinx laanh, laanh orn laanh orn fu'jueiv mienh lunx mienh wuov baan. So I'm still a youth pastor, still seeking to reach a lost generation for Christ. Mv gunv ninh zoux nyei gong ganh nyungc, mv baac ninh daaih zoux dongh mienh lunx mienh nyei zunh doz mienh, weic zuqc ninh daaih lorz qangx mbuox mienh lunx mienh taux kuv fienx, oix bun ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc. So this summer we did a science camp and Bible camp. Ih hnyangx ninh mbuo zoux i norm wuic oc, mingh kauv hoqc nyei wuic caux Ging-Sou nyei wuic. So I got to lead a bunch of middle schoolers on a hike in Lassen Park. Liuz ninh dorh jienv mienh lunx mienh faix deix baan oc, mingh wuov jiex dongh mbuo buatc mbong hlang nyei wuov. How many of you been into Lassen Park? Haaix dauh duqv bieqc jiex dongh wuov jiex mbuo buatc ga'naaiv douz sioux cuotv daaih nui-nui norm dorngx? It's beautiful. It's beautiful. Gengh nzueic gorx norm dorngx naaic. So to get to where we were leading the hike, which is probably three quarters way through the park. Se gorngv mbuo haih mingh duqv taux dongh ninh mbuo mingh norm dorngx oc, mingh ndaamv-jauv liuz. It's quite a drive, and you get to pass a lot of beautiful country. Liuz gengh niouv go nyei oc, liuz mv baac mbuo buatc ziex norm dorngx nzueic nyei dorngx. But I had driven my car where a lot of bugs had splattered on the window. Ninh gorngv ninh niouv jienv cie mingh orqc, gengh buatc gaeng camv gorx buangv nzengc ninh nyei cie-gingx mingh. And I hadn't cleaned the windshield. Liuz ninh yaac mv maaih qangx fioux nzengc orqc. So as I was driving, I was mostly seeing a big squish bug in my windshield. Ninh niouv jienv cie mingh buatc domh gaeng daic yiem ninh nyei gingx wuov orqc. And I was annoyed by it. Ninh gaeng cuoqv daaih ninh orqc, deix gaeng naaic naetv jienv ninh m'zing mangc norm dorngx. And my focus became all the bugs rather than what was beyond my windshield, which was God's beauty. Liuz ninh za'naaic deix gaeng naetv jienv naaic, za'naaic cuoqv gorngv ninh, ninh za'naaic ziouc hiuv kungx mangc deix gaeng hnangv, za'naaic mv mangc dongh Tin-Hungh zeix daaih ziex nyungc nzueic gorngv nyei dorngx, niouv jienv cie mv baac hnangv nor. So I finally realized I should try my windshield wipers and the bug spray. Ninh gorngv hnangv naaiv nor horpc zuqc nor bungx wuom daaih mbietv dangh naaic fai orqc, liuz nor fuqv deix ndie liuz fai orqc. Which, if you've ever used those, they just pretty much smear the bugs on your windshield. Se gorngv mbuo longc jiex mbuo hiuv nyei, se gorngv maaih gaeng nitv buangv nzengc orqc, mbuo longc naaic, gorngv mbuo longc naaic nzaaux naaic, jaa zoux naaic, za'naaic buangv nzengc, hmuangx nzengc, maaih torngv nzengc nor, longc zorqv gaeng nyei, gaeng nqaiv daaih guoqv buangv nzengc naaic gingx mi'aqv. So I realized I was still missing out on focusing beyond the mess on the windshield to all that was in the park. Ninh aengx hnamv daaih gorngv, "Aa, yie gengh piatv ga'naaiv, ga'naaiv gengh nzueic gorx, mv baac mangc mv buatc deix ga'naaiv, kungx mangc deix gaeng dongh deix ga'naaiv cuoqv ninh hnangv." So if you lay on the windshield wiper long enough, it eventually cleared the windshield enough. Se gorngv meih nanv jienv orqc, meih bungx jienv lauh deix nor, zaih dangh nziouv zanc ninh daaih buonc nzengc aqv orqc. And I was able to change my focus from the bugs to the beauty of God's creation. Liuz wuov zanc hnoi ninh nanv jienv naaic nzaaux lauh gorx, liuz za'naaic nzengc ninh njang mi'aqv orqc. Wuov zanc hnoi ninh za'naaic mv mangc deix gaeng, ninh za'naaic mangc buatc Tin-Hungh zeix nyei nzueic nyei ga'naaiv yiem ninh jiex naaic. And really enjoy the view. Liuz gengh haiz oix gorx buatc deix mbong nyei ga'naaiv, gengh buatc ziex nyungc nzueic gorngv fungc aqv. I want to look at a verse and a passage today. Ih hnoi ninh oix mangc yietc yiemc Ging-Sou, liuz aengx maaih yietc nqanx Ging-Sou ih hnoi orqc. And the verse is Colossians 2:6 through 7. Ih hnoi Ging-Sou yiem wuov Ko^lo^si Sou orqc, da'nyeic zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc. It says, "Therefore, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, and firm in your faith, just as you were taught, and overflowing with thankfulness." Ninh hnangv naaiv gorngv, "Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor ceix jiez daaih sienx duqv wuonv, hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh." It's hard to be overflowing with thankfulness when your focus is on, say, bugs on your windshield. Gengh aqc duqv bun mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh fai gorngv gengh haih buatc dongh Tin-Hungh zeix nyei ga'naaiv, nzueic nyei ga'naaiv, se gorngv mbuo kungx mangc wuov deix gaeng yiem mbuo nyei gingx oc, cong mbuo niouv jienv cie ziangh hoc naaic. If you're like me, a lot of things in my life block my vision from the things I should be thankful for. Mbuo hnangv ninh nor nor, maaih ziex nyungc dangv jienv mbuo nyei m'zing oc, bun mbuo mv buatc dongh mbuo horpc zuqc laengz zingh nyei ga'naaiv. Thankfulness is a result of having a proper focus and perspective. Laengz zingh se maaih eix leiz gorngv bun mbuo haih mangc duqv cing, mangc duqv buatc, mbuo haih bieqc hnyouv duqv zuqc nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, se da'haih laengz zingh. Often the priorities of my day are robbed by urgent, sometimes negative things. Camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei ziangh hoc naaic, nzunc baav naaic, mbuo nyei ziangh hoc yietc hnoi naaic, maaih ziex nyungc nimc mbuo nyei ziangh hoc oc, dongh maaih ziex nyungc mv yaauc sic, ziangh hoc nyorqv nyauv mbuo fai zorqv mbuo nyei sic, zaaih zorqv bun mbuo nyei, bun mbuo mv zieqv duqv, mbuo mv laengz zingh wuov nyungc eix leiz. I get busy with the daily struggles of life, just meetings and, you know, mowing the lawn and just the daily things. Hnangv pou-tong mbuo zuqc zoux nyei sic oc, mbuo zuqc caux mienh jiu tong fai ni oc, maaih meeting hnangv ninh gorngv nor, fai gorngv, o, mbuo zuqc japv mbuo nyei miev fai ni oc, mv deix fai fiuv sic naaiv zorqv jienv bun mbuo, bun mbuo mv buatc dongh horpc zuqc buatc nyei. So we want to look at a passage of Scripture from the book of Haggai. Liuz wuov zanc hnoi nor mbuo mangc taux yietc nqanx Ging-Sou yiem wuov Hakv^gai oc, Hakv^gai Sou. It's in the Old Testament, probably not a book most of you read for your daily devotions. Naaiv se yiem Loz-Ngaengc Waac oc. Maaih camv nyei mbuo mv zeiz gorngv mbuo zanc-zanc doqc nyei Ging-Sou fai oc, mv baac yiem Loz-Ngaengc Waac. But I believe it has good application for us today. Mv baac yie sienx gorngv mv zaang Ging-Sou naaiv oc, gengh longx haic bun mbuo ih hnoi. Haggai is a book for people like us. Hakv^gai mv buonv sou naaiv bun taux hnangv mbuo nyungc mienh nor. Even though it's originally about God's ancient people, Zien nyei zinh ndaangc fiev daaih bun Tin-Hungh nyei mienh. They had returned to Israel from years of forced exile. Ninh mbuo duqv nzuonx oc, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac liuz, zuqc mingh zoux nouh ziex hnyangx liuz, ih zanc naaiv ninh mbuo duqv nzuonx taux ninh mbuo loz deic-bung. And in Jerusalem, they found the great temple of God in ruins. Liuz yiem wuov taux ninh mbuo nzuonx ninh mbuo laangz mingh oc, buatc ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh dorngx buatc waaic nzengc. God wanted them to rebuild it. Tin-Hungh oix ninh mbuo ceix liepc jiex ninh mbuo buoqc zaangc nyei dorngx. They started, but they stopped. Ninh mbuo jiez gorn ceix ninh mbuo buoqc zaangc nyei dorngx, mv baac ceix taux ndaamv-jauv hnangv, ninh mbuo dingh mi'aqv. They'd gotten distracted, and their focus was on important things. Liuz ninh mbuo zanc naaic maaih ziex nyungc zorqv ninh mbuo, maaih ziex nyungc nyauv ninh mbuo, zanc naaic ninh mbuo la'kuqv dongh haaix nyungc jienv yiem ninh mbuo maengc, mv baac ninh mbuo zoux mv jienv. They were good things, Ninh mbuo zoux nyei naaic longx nyei, mv baac mv zeiz jienv jiex nyungc. some of them urgent, Maaih deix naaic zuqc zoux, huaang jienv zoux nyei. but they were not the things that mattered most to God. Mv baac mv zeiz dongh jienv jiex bun Tin-Hungh. Dongh ninh mbuo zoux nyei naaic mv zeiz jienv jiex bun Tin-Hungh. He sends his prophet Haggai to wake them up. Liuz Tin-Hungh fungx ninh nyei douc waac mienh heuc Hakv^gai oc, mingh taux fingv ninh mbuo nyie daaih. And that's our first point, that they were distracted by their pursuit of stuff. Liuz naaiv da'yietv jiex kang gorngv taux gorngv ninh mbuo oc, weic zuqc maaih ziex nyungc nyauv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo weic guei baamh gen fai bun baamh gen nyei ga'naaiv daaih zorqv ninh mbuo nyei maengc. He describes the futility of their daily struggle. Ninh gorngv taux gorngv ninh mbuo zoux nyei sic gengh zoux maiv lamh longc nyei sic, hnoi-hnoi ninh mbuo zoux sic hnangv nor. And the fact that they were not getting the return they wanted on their activity. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei naaic ninh mbuo mv duqv nzuonx dongh ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo njiec buonv, ninh mbuo njiec buoz zoux mv baac mv duqv yietc nyungc nzuonx daaih, weic zuqc Tin-Hungh gorngv bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic hnangv nor. So this is Haggai 1:5. Now this is what the Lord Almighty says, give careful thought to your ways. You have planted much, but have harvested little. You eat, but never have enough. You drink, but never have your fill. You put on clothes, but they are not warm. You earn wages only to put them in a purse with holes in it. Naaiv Hakv^ngai Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc taux da'luoqc yiemc hnangv naaiv gorngv, Ih zanc Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Hnamv mangc gaax, meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Meih mbuo zuangx camv mv baac siou duqv zoqc. Meih mbuo duqv nyanc mv baac yietc liuz maiv beuv, duqv hopv mv baac yietc liuz maiv gaux. Meih mbuo duqv lui-houx zuqv mv baac maiv maaih haaix dauh siouv. Haaix dauh duqv gong-zinh yaac maiv gaux yungz maengc. Ninh hnangv nor gorngv oc. Much activity, but not much progress. Ninh mbuo zoux camv gorngv ziex nyungc nyei oc, mv baac zoux daaih mv maaih nyungc maaih lamh longc, fai gorngv zoux daaih maaih jaax-zinh. Does that sound familiar at all? Naaic hnangv deix ih zanc nyei fai? It's the feeling of knowing your life is very full, but not fulfilled. Meih eix leiz naaic gorngv meih haaix jangx meih maengc naaic haaix jangx maaih gaux gorx buangv gorx mv baac kungx gorx mv fungc aqv. No amount of busyness or things will fulfill your life. Mv maaih haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei naaic oc, bun mbuo nyei maengc haih buangv. And it creates an unthankful attitude. Weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc zoux gorx, zorqv mbuo nyauv mbuo ziex nyungc camv gorngv mbuo zoux gorx naaic, bun mbuo la'kuqv laengz zingh. The busyness of life and pursuit of prosperity Mbuo maengc maaih ziex nyungc zuqc zoux, liuz mbuo guei baamh gen nyei jauv can take our focus from the things that matter most to God. Haih bun mbuo mv mangc dingc Yesu Giduc, liuz bun mbuo mangc piatv Yesu. And as much as we think it might fulfill us, mbuo laaic duqv gorngv deix ziex nyungc mbuo zoux naaic bun mbuo haih duqv buangv mbuo nyei maengc haih gaux. It leaves us empty. Daaux nzuonx oc, bun mbuo nyei maengc jaa kungx mingh wuov douc. I think we can all relate to feeling like our wallet has holes in it. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh haih hnamv duqv taux hnangv gorngv mbuo nyei nyaanh mbuoqc se maaih kuotv. Janx nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo nyei nyaanh mbuoqc maaih kuotv, zoux ndongc haaix mv gaux. The momentum of life is the enemy of intimacy. Mbuo buatc mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc zoux jienv mingh oc, zanc-zanc zoux guenx nyei sic naaic, bun mbuo dangv jienv mbuo, mbuo mv haih jiu tong caux Tin-Hungh oc. I could have driven through the whole park and gotten to my destination and missed the journey. Hnangv janx ninh gorngv ninh niouv cie faaux jiex mbong wuov, ninh haih niouv ziangh norm mbong niouv nzengc, mv baac piatv duqv weic haaix nyungc ninh mingh taux norm mbong, weic zuqc ninh kungx mangc gaeng hnangv. When we're too busy to notice God in all the small things around us, we're missing the blessing He has for us. Se gorngv mbuo mv kungx gorx, liuz mbuo za'naaic piatv dongh nyungc-nyungc faix-fiuv nyei sic, dongh Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo oc, liuz mbuo piatv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc oc, weic zuqc mbuo mv kungx gorx liuz mbuo za'naaic mv buatc dongh deix sic. It's true of our relationships with our families and friends as well. Naaiv yaac zien taux mbuo nyei hmuangv doic fih hnangv. Mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic haaix nor jiu tong, caux mbuo nyei doic haaix nor jiu tong yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv kungx gorx, And it's true of our relationship with God. Yaac fih hnangv nyei, mbuo caux Tin-Hungh nyei jiu tong yaac fih hnangv nyei. God has not called us to a life of endless activity. Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo zoux naaiv zoux wuov, zoux ziex nyungc zoux gau daaih mv maaih ziouc caux Tin-Hungh, mv zeiz oc. Psalm 46:10 gives us this advice. Singx Nzung Sou oc, 46 zaang da'ziepc yiemc hnangv nor gorngv, He says, Be still and know that I am God. Ninh gorngv, Dingh njiec aqv, yaac hiuv duqv yie se Tin-Hungh. When's the last time you were quiet and alone with God? Yie naaic gaax mbuo, nqa'haav laai jiex nzunc yiem mbuo maengc naaic, dongh mbuo dingh njiec nzengc nyei nyungc liuz, hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh oc, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. We live at such a fast pace, and our lives are so full of noise. Mbuo nyei maengc yiem ih gitv lungh ndiev naaic gengh maaih ziex nyungc ziex nyungc zuqc zoux oc, liuz ziex nyungc mbui gorx yiem mbuo nyei maengc naaic. It's hard to hear the voice of God. Gengh aqc duqv mbuo haiz Tin-Hungh nyei qiex, zeiz nyei fai? And that's why we believe in camp ministry at Elevate. Weic naaiv ninh mbuo oix dorh jienv fu'jueiv faaux wuic mingh, bun ninh mbuo mv maaih diuh nyungc nyauv ninh mbuo zorqv ninh mbuo yiem wuov wuic njaaux ninh mbuo fu'jueiv. There's something special about getting up to the mountain and being alone and slowing down and hearing from God. Yietc nyungc naaic gengh mbuoqc horngh naaic, mbuo dorh fu'jueiv faaux wuov mbong mingh, yiem wuov mbong gu'nguaaic nzieqc nzingx nyei, haaix nyungc dingh njiec nzengc liuz, muangx Tin-Hungh nyei qiex hnangv, gauh nqaengc nyei, haiz Tin-Hungh qiex gauh nqaengc yiem wuov mbong. We found it's very effective tool to present the gospel. Ninh mbuo buatc gorngv yiem wuov mbong naaic hungh hec gorngv bun ninh mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, fai gauh nqaengc bun ninh mbuo mbuox kuv fienx nyei jauv. And every year we see kids and adults drawn to God through camp ministry. Mbuo buatc hnyangx-hnyangx ninh mbuo buatc maaih mienh sienx Tin-Hungh camv gorx yiem wuov weic wuic oc. Throughout the New Testament, we see Jesus going up to the mountains to pray. Mbuo buatc yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc camv gorx Yesu faaux gu'nguaaic mbong mingh daux gaux. Being still in the presence of his Father. Ninh nzieqc nzingx nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Singx Diex nza'hmien. It seems unproductive. Dongh baav mbuo gorngv, o, mingh taux jiex haaix jangx naaic, mv zoux yietc nyungc, nzieqc nzingx nyei naaic, haaix jang zoux mv cuotv haaix nyungc nor niaa. Jesus could be out healing people or feeding people or preaching. Yesu haih mingh zorc mienh, Yesu haih mingh uix mienh, Yesu haih mingh zunh kuv fienx nyei, zoux haaix nyungc niaa, zuqc faaux wuov mbong. It seems more productive than doing nothing. Haaix jang zoux faaux wuov mbong mingh daux gaux hnangv naaic, haaix jang zoux mv cuotv haaix nyungc nor niaa. But Jesus knew where his power came from. Mv baac Yesu hiuv duqv gorngv ninh nyei qaqv yiem haaix daaih. It was from those quiet times before God that he gained strength. Yiem wuov nzieqc nzingx nyei ziangh hoc yiem Tin-Hungh nza'hmien, dongh norm ziangh hoc oc, mbuo duqv ninh nyei qaqv. It set straight his perspective and priorities for the day. Yiem naaic nzieqc nzingx nyei ziangh hoc yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, bun ninh hiuv duqv gorngv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix yiem ninh nyei maengc, yiem ninh nyei hnoi. If Jesus needed that time, so do we. Se gorngv Yesu zorqv zuqc faaux mbong mingh nzieqc nzingx nyei oc hnangv nor, mbuo ganh yaac zuqc nongx norm ziangh hoc nzieqc nzingx nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. God speaking to the people of Israel through Haggai. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh tong taux ninh mbuo douc waac mienh, Haagai oc. It's about where their focus is in priorities. Ninh gorngv mbuo mangc nyei, mbuo mangc nyei haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv nyei, mbuo naaic jienv bun mbuo naaic hnangv nor mbuo zoux dorngc mi'aqv. He wants to realign their priorities and focus with God's. Ninh mbuo oix, ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo mangc, ninh mbuo jienv nyei naaic, ninh mbuo mangc dorngc mingh, mv baac Tin-Hungh oix bun ninh mbuo gorngv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix naaic se Tin-Hungh, oix ninh mbuo hnangv nor mangc dingc Tin-Hungh. The things that are important to him. Haaix nyungc jienv bun Tin-Hungh. So it brings us to our second point. They were distracted by wealth and comfort. Weic ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv caux zinh zoih zoux bun ninh mbuo mbiex, zoux bun ninh mbuo nyei sienx fim mau, zoux bun ninh mbuo mangc pien mangc dorngc nyei jauv, mv fingx mienh hnangv nor. Here's God's diagnosis in verse 9. Yiem wuov Haagai Sou da'yietv zaang da'juov yiemc Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux ninh mbuo, You expected much, but see, it turned out to be little. Ninh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih mbuo hnamv daaih meih mbuo duqv siou camv mv baac duqv zoqc. What you brought home, I blew away. Meih mbuo siou ga'naaiv taux biauv, yie yaac zoux waaic. Why? declares the Lord Almighty. Weic haaix diuc? Because of my house, Weic zuqc yie nyei biauv, which remains in ruin while each of you is busy with his own house. Weic zuqc yie nyei biauv corc benx biauv-mbaang, meih mbuo gorqv-mienh kungx gorqv-mienh ganh nyei biauv hnangv. Their lives were so full of their own agenda that they didn't have much time left for God's. Ninh mbuo maengc oc, buangv nzengc dongh ninh mbuo oix zoux nyei oc, ninh mbuo ceix ninh mbuo ganh biauv, mv baac ninh mbuo mv ceix Tin-Hungh nyei zaangc, Tin-Hungh nyei dorngx. Their stuff was doing fine, but the work and priorities of God were in shambles. Ninh mbuo zoux nyei oc, ninh mbuo goux ninh mbuo ganh biauv, gorqv-mienh goux gorqv-mienh biauv, goux gorqv-mienh maaih nyei zingh nyungc, nyungc naaic nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei, mv baac dongh jienv nyei oc, Tin-Hungh nyei oc, ninh mbuo mv maaih. God has a pointed question of focus. Tin-Hungh heuc ninh mbuo mangc dingc oc, mangc dingc naaiv hnangv nor. In verse 4, God asked them a convicting question. Yiem da'feix yiemc, Tin-Hungh naaic taux ninh mbuo nyei waac, Is it a time for you yourselves to be living in your paneled houses while this house remains a ruin? Tin-Hungh hnangv nor naaic taux ninh mbuo gorngv, Hnangv naaic ih zanc taux ziangh hoc meih mbuo ganh yiem ceix daaih longx nyei biauv, guangc jienv zaangc Ziouv nyei biauv benx biauv-mbaang fai? Tin-Hungh hnangv nor naaic taux ninh mbuo. A paneled house in Haggai's day was really living. Ninh gorngv yiem naaiv ninh mbuo biauv naaic gengh yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo dongh nyungc biauv naaiv gengh longx nyei, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo yiem longx nyei biauv. Most people lived in cave-like homes made from mud and brick. Zinh ndaangc naaic ninh mbuo yiem nongc nie nanv daaih biauv, mienh ziouc mienh nongc nie nanv daaih biauv, nongc bieiv zoux daaih biauv, mv baac naaiv ninh mbuo nongc ndiangx zoux daaih fai nor, gengh yaauc nyei biauv, benx longx nyei biauv. To have a paneled house was a sign of luxury. Duqv maaih ndiangx zoux daaih biauv nor, gorngv naaic benx, deix mienh naaic benx nyei mienh. They had focused on their own comfort rather than where God had called them to focus their time and energy. Ninh mbuo longc ninh mbuo maengc, longc ninh mbuo ziangh hoc mangc taux ninh mbuo ganh hnangv haaix nor ceix yie ganh nyei biauv, hnangv haaix nor ceix bun yie kuh yiem, mv baac ninh mbuo mv mangc taux gorngv Tin-Hungh oix ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Our hearts should break over the same things that break God's heart. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc mun taux dongh haaix nyungc zoux bun Ziouv nyei hnyouv mun. My prayers would be that we be captured by God's heart for the lost and dying. Ninh nyei mauv, ninh nyei daux gaux se oc, oix bun mbuo haih zieqv duqv, haih zipv duqv gorngv, ih hnoi dongh Tin-Hungh gorngv taux gorngv mienh daic oc, ndortv deic nyuoqc, liuz Tin-Hungh cau fiem taux deix mienh, mbuo yaac zuqc cau fiem taux deix mienh, longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei qangx hnangv nor mingh lorz deix mienh. You know, Elevate's focus on God, others, and life. Ninh mbuo nyei gong oc, se gorngv zuqc Tin-Hungh, mienh caux maengc oc. Life, because we really believe that God's life for us is better than anything the world can offer. Zoux haaix nyungc ninh mbuo mouz deic gorngv taux maengc oc, ninh mbuo sienx gorngv maengc, caux Tin-Hungh nyei maengc naaic gauh longx jiex nyungc-nyungc maengc, dongh baamh gen haih bun nyei maengc. Today, God isn't building a temple. Ih jaax hnoi Tin-Hungh mv zeiz ceix fai liepc buoqc zaangc nyei dorngx. He's building a family instead. Mv baac ninh liepc hmuangv doic oc, sienx ninh nyei mienh. Jesus said, "I will build my church." Yesu gorngv, Yie oix liepc fai yie oix ceix nyei jiu-baang. And he was talking about rescuing lost people and developing them into his followers. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic se gorngv maaih leiz gorngv njoux mienh cuotv yiem zuiz cuotv daaih, liuz njaaux ninh mbuo benx Yesu nyei sai-gorx, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. That's the number one priority Naaic se jienv jiex nyei for our lives, bun taux mbuo nyei maengc oc, hnangv nor, for our time, mbuo nyei ziangh hoc, for our money, mbuo nyei zinh nyaanh, for our energy. Mbuo nyei qaqv. But throughout God's kingdom, mv baac mbuo buatc yiem Tin-Hungh nyei guoqv, much of his work is hurting. Mbuo buatc maaih ziex nyungc mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei gengh zuqc mun zuqc kouv, because each of you is busy with his own house. Weic zuqc mbuo buatc taux da'hnangv deix mienh oc, mouz laanh mienh ganh mienh ganh zoux goux ganh mienh nyei biauv. Those immediate needs have become a distraction from the focus that God wants us to have. Dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo oix longc nyei, za'naaic dangv jienv mbuo, bun mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei mouz deic fai Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei jienv. I started out with Elevate because I had the conviction that Jesus' last command should be my first concern. Ninh gorngv taux naaic, ninh caux guanh mienh lunx mienh zoux gong naaic, ninh bieqc hnyouv taux naaiv, ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei nqa'haav laai jiex hatc wuov diuh lingc se benx mbuo nyei jienv jiex wuov diuh lingc mbuo zuqc zoux. So every day I get to wake up focused on reaching lost. Liuz hnoi-hnoi ninh jiez sin daaih ninh gorngv lorz qangx gaax, yie hnangv hnoi lorz qangx mingh mbuox kuv fienx taux mienh lunx mienh. And it's a great joy to see people come to Christ. Gengh orn-lorqc gorngv duqv buatc mienh daaih sienx Tin-Hungh naaic, and then see the life change liuz duqv buatc ninh mbuo nyei maengc goiv yienc. That takes place when they put their focus on where God's focus is. Liuz wuov zanc hnoi naaic buatc ninh mbuo goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, liuz buatc ninh mbuo haaix nyungc jienv bun Tin-Hungh, buatc ninh mbuo nyei maengc buatc doix-diuc Tin-Hungh jienv bun ninh mbuo, gengh a'hneiv gorngv duqv buatc naaiv nyungc maengc. Now, it's important to have stuff, right? Jienv nyei dongh mbuo maaih ga'naaiv sic naaic zeiz nyei haac? Is there anything wrong with the things they were striving for? Dorngc nyei fai, dongh ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic? I don't think so. Mv sienx gorngv ninh mbuo maaih ga'naaiv naaic dorngc. There's nothing wrong with food, drink, clothing, money. Mv maaih nyungc dorngc gorngv mbuo maaih nyanc, maaih hopv, maaih dorngx yiem, maaih zinh nyaanh. Who wouldn't want to live in a paneled house? Haaix dauh mv oix yiem dongh biauv longc ndiangx zoux daaih biauv? It was the lack of attention to the things that matter to God that Haggai is warning the people about. Mv baac mv dauh douc waac mienh donv taux mv fingx mienh aqv, weic zuqc ninh mbuo kungx longc ninh mbuo ziangh hoc mangc taux mv deix baamh gen nyei ga'naaiv orqc, liuz ninh mbuo mv mangc taux dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo zoux, oix gorngv taux jienv nyei ga'naaiv yiem ninh mbuo nyei maengc. In Matthew 6, yiem Matv^taai Sou 6 zaang, verse 31, 31 yiemc, he says, "Don't worry saying what you will eat or what you will drink or what you will wear." Ninh gorngv, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc, ninh gorngv mv dungx nzauh taux gorngv mbuo oix zuqc zuqv, oix zuqc nyanc fai oix zuqc yiem nyei. He says, "Seek first the kingdom of God and his righteousness." Ninh gorngv gauh longc jienv jiex mbuo oix zuqc lorz, lorz ndaangc Tin-Hungh oc, caux ei jienv ninh eix zoux. And then he says, "These other things will be added unto you." Ninh gorngv mv deix yietc zungv ziouc bun mbuo haih duqv gaux fai gorngv jaa tipv bun meih mbuo. Your heavenly Father knows your needs. Meih nyei Zaangc Diex hiuv duqv meih qiemx zuqc nyei. And he wants to provide them for you. Ninh oix bun meih oc mv deix dongh meih qiemx zuqc nyei. But he also wants us to make the things that matter most to him matter most to us. Mv baac ninh yaac oix bun mbuo gorngv haaix nyungc jienv bun Tin-Hungh, oix zuqc benx jienv nyei bun mbuo. Which brings us to our third point. Liuz bun mbuo taux da'faam wuov ginc. When we make his focus our focus, God promises to bless us. Se gorngv mbuo ginv Tin-Hungh zoux Ziouv oc, haaix nyungc jienv bun Tin-Hungh, jienv bun mbuo, Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun mbuo. In Haggai's day, when the people finally got the message, they got focused on God's thing. Liuz yiem wuov gitv lungh ndiev oc, mv deix mienh ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac liuz, ninh mbuo ziouc jiez gorn ei jienv Tin-Hungh waac zoux. In their case, they started rebuilding the temple. Liuz ninh mbuo oc, ninh mbuo jiez gorn ceix liepc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Our focus is to build the church, the body of Christ. Mbuo nyei mouz deic se oix zuqc ceix oc, oix zuqc liepc sienx Tin-Hungh mienh oc. In chapter 2, verse 13, Haggai says this. Yiem wuov Haggai Sou da'nyeic zaang oc, ninh hnangv naaiv gorngv, The Lord's messenger spoke the Lord's word to the people. Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox Tin-Hungh nyei mienh, I am with you, says the Lord. Yie caux mbuo yiem, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv. Later in the chapter, he says this. Liuz borqv jienv mingh oc, ninh hnangv naaiv gorngv, From this day on, I will bless you. Naaiv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv mbuox mv fingx mienh oc, yiem ih hnoi mingh yie oix ceix fuqv bun meih mbuo. I believe he'll do the same for us today. Yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix hnangv nor zoux bun mbuo. When we make his priority our priority. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc jienv bun Tin-Hungh benx mbuo nyei jienv. Proverbs 3, 5 and 6. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Cong-Mengh Sou wuov da'faam zaang da'hmz yiemc taux da'luoqc yiemc. We're to trust in the Lord with all our heart. Ninh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv. Lean not to your own understanding. Maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. In all your ways acknowledge him. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh. And he will direct your paths. Ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv louc. You find God's direction for your life Meih lorz Tin-Hungh nyei jauv yiem meih nyei maengc by placing him in charge of all your ways. Liuz bun ninh zoux Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc yiem meih maengc. Every part of our life. Norm-norm dorngx yiem meih nyei maengc. Our work life, zoux gong nyei maengc, our relationships, jiu tong nyei maengc, our pursuit of things and stuff, mbuo lorz nyei maengc, lorz ga'naaiv nyei maengc, all our ways, nyungc-nyungc jauv oc. And he will direct our paths. Liuz ninh laengz dorh jienv mbuo nyei jauv. What do you think would happen if we made his focus our focus? Meih hnamv daaih haaix nyungc cuotv daaih se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh nyei jienv daaih zoux mbuo nyei jienv nor? How would it affect your job? Naaic hnangv haaix nor zoux haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo gong, se gorngv mbuo zoux jienv Tin-Hungh nyei jienv bun mbuo nyei jienv. This church, mbuo nyei jiu-baang ni, the town of Redding, yiem mbuo nyei mungv ni. How might that change the world? Hnangv haaix nor yienc mbuo nyei lungh ndiev? I want to close today rereading Colossians 2:6 and 7. Yie aengx guon oc, doqc taux Ko^lo^si Sou da'nyeic zaang. It says, Therefore, just as you received Christ Jesus as Lord, ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, continue to live your lives in him, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv, rooted and built up in him and firm in your faith, oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, just as you were taught, ceix jiez sienx duqv wuonv hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, overflowing with thankfulness. Yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Our challenge this morning is to focus on the things that matter most to God. Ih ndorm mbuo hoqc nyei naaiv nyungc oc, se gorngv mbuo oix zuqc mangc dongh haaix nyungc jienv bun Tin-Hungh, oix zuqc jienv bun mbuo. And trust in Him with all our heart. Liuz mbuo bungx hnyouv nyungc-nyungc ninh, longc nzengc hnyouv bungx hnyouv ninh. To take care of all those distractions of our life that are important, Maaih ziex nyungc dorh daaih zorqv mbuo, nyauv mbuo nyei maengc. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo funx jienv nyei, yaac jienv nyei lorqc, mv baac mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei gauh jienv jiex mbuo. but perhaps rob our focus from the real things that are important. Weic zuqc maaih ziex nyungc mbuo funx jienv nyei orqc, liuz za'naaic bun mbuo piatv dongh jienv jiex dongh mbuo horpc zuqc buatc nyei. I hope that's an encouragement to you today. Yie hnamv jienv gorngv naaiv se benx orn mbuo nyei hnyouv. I'm gonna ask Pastor Ton to wrap up and close in prayer. Haaix nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Da'hnangv jangx Pastor Jeff gorngv nor, nzunc baav yie mbuo mouz laanh mienh niouv cie mienh, yie mbuo buatc gaeng daic yiem jienv cie gingx. Yie mbuo haaix nyungc mangc mv buatc, kungx mangc buatc gaeng daic caux gaeng nqaiv yiem naaic hnangv. Yie mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor nyei ziex nzunc. Yie mbuo mv mangc buatc domh jauv, mv mangc buatc i bung i louc gengh nzueic nyei dorngx. Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo mangc dorngc mingh, jienv dorngc mingh, Zaangc Diex, bun yie mbuo mangc nyungc-nyungc tong Ziouv nyei m'zing. Haaix nyungc jienv bun Ziouv, oix zuqc jienv bun yie mbuo. Haaix nyungc jaaix bun Ziouv, oix zuqc jaaix bun yie mbuo. Se gorngv yie mbuo maengc mv zeiz hnangv nor, yie mbuo gengh piatv camv haic, Zaangc Diex. Piatv Ziouv nyei fuqv, piatv Ziouv nyei mouz deic bun taux yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih mangc dingc. Zeiz nyei, maaih ziex nyungc gaeng daic yiem yie mbuo nyei gingx. Mv baac bun yie mbuo mv dungx mangc taux naaic. Maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc nzaaux guangc deix gaeng. Maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc mangc ga'hlen mangc pien deix, mv dungx mangc dingc naaic. Mv baac mangc dingc Ziouv Yesu Giduc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh yie mbuo haiz nyei. Yie ganh nyei maengc fih hnangv, Zaangc Diex. Maaih ziex nyungc yie bun ziex nyungc daaih nyauv yie, zorv yie, bun yie piatv dongh jienv jiex jaaix jiex yie nyei maengc, Zaangc Diex, weic bun mienh haih haiz kuv fienx, bun mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, bun mienh haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc hnangv nor ceix sai-gorx. Zaangc Diex, naaiv meih nyei paaiv, domh paaiv, meih gorngv heuc mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, njaaux maanc mienh, dorh ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, tengx ninh mbuo ziux mbuo nyei leiz, njaaux ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Naaiv se Ziouv nyei mouz deic bun taux yie mbuo oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor laengz zingh Ziouv, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv ceix fuqv bun kungx longx nyei hnangv yiem yie nyei maengc. Ziouv longc hnyouv kouv longc norm-norm zaux biauv, yaac zuov jienv yiem yie sin haic. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuo dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv yungz longx yaac zungv benx zien orn lorz yie liuz, haaix zanc buatc zeiv daaih nyei ga'naaiv huing gormx yie wuov, Ziouv duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuo dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv ganh gauh ceix ninh nyei Dorn, ceix dongh Ziouv Yesu, dongh siev maengc bun mbuo wuov dauh, biauv nduqc daaih nyei jauv, Ziouv duqv yietv liuz nyei ziangh maengc. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa. Ziouv kungx bun longx nyei mbuo dauh dauh hnangv, ei jienv Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.